Karca, mau mi itu kasih begitu ka? Jangan mako munafik. Masih tahu ja kerjamu dari dulu. Sudah, jangan kasih tahu Doni. Daripada pergi ko jauh-jauh, baru ada ji yang dekat, anu na'sa ji juga. Mending ini mo. Berapa itu uang na kasih ko? Ini mo dulu kau, eh. Ih, masa begini ji? Kau banyaknya? Ini saya banyak, karena banyak biaya kebutuhan ta. Mau ko makan, mau ko apa. Oh, nanti saya ngatur ki. Masuk mako dalam kamar. Sebentar itu Daeng Kapa mau datang. Weh, Dek. Nanti cantik ko nah. Iyo deh. Oke. Apa maksudmu itu tadi? Opu, kutanya ko nah, kalau ada orang mau merubah hidupnya, tapi menyakiti perasaan orang lain, percuma ji. Siapa itu orang yang kau maksud? Itu juga susahna. Semenjak kerja ko di sini, sama ketemu sama itu cewek, kayak tidak mau mako kenal ka. Keke, bagaimana caranya saya bisa tahu kalau kau tidak jelaskan ka? Takut ka juga salah artikan ki bahasamu. Opu, mau ja tanya ko nah. Mulai sekarang, mau pergi dari base camp. Tidak mau ma tinggal di situ. Mau cari kebahagiaanku. Jadi mau ko tinggal di mana? Kenapa mau nu tahu kah? Tidak nu peduli ja juga. Jangan ko bicara begitu, Keke. Biar bagaimana, tetap jaki berteman. Jadi saya juga pasti peduli sama kau. Oh, jadi nu anggap teman ja? Makasih nah, Opu. Itu juga kata-katanu yang buat pergi dari base camp. Keke, mau ke mana? Ke. Karca. Karca. Weh, Karca. Ada mako? Naik mako. Bili-bili ko ini kau kunci, Karca. Bagaimana ji? Masuk dalam. Dari tadi mako itu na tunggui. Pindah mako paeng. Sampai lama ko. Karca. Apa nu bikin di sini? Tidak ada ji. Kenapa ko itu? Kayak sedih sekali saya lihat mukamu. Mana mi itu teman akrabnu? Kerja mi sekarang Opu. Bahagia mi. Oh, begitu ji orang sekarang. Kalau senang mi toh, na lupa mako. Karca, makasih nah. Sudah ko bantu a. Mau ma juga pergi dari sini. Kenapa iya? Ada mi tempat tinggal barumu kah? Atau mau mako pulang ke Takalar iya? Nda tau juga ini, nda ada uangku. Atau begini, kalau mau jako dengar ka, saya kasih ko pekerjaan. Betulan ko, Karca? Iyo, yang penting mendengar ko. Masuk ka paeng dulu dalam nah, tidur-tidur, sakit kepalaku. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Pak Ustadz. Masya Allah, Opu. Ya. Bagaimana pekerjaan ta? Betah jaki di sini? Alhamdulillah, Pak Ustadz. Apa pun itu saya syukuri. Ah, Masya Allah. Iya. Jadi memang kita itu, untuk menjadi seorang laki-laki, kita harus memiliki tiga hal. Apa itu, Pak Ustadz? Yang pertama ini pekerjaan. Ya. Yang kedua menikah. Yang ketiganya memiliki keturunan. Oh, kawin maksudnya, Pak Ustadz? Menikah, Opu. Menikah. Jadi, kalau kita sudah miliki itu tiga hal, kita bisa fokus mi beribadah dan berguna untuk orang banyak di sekitar. Oh, iya, Ustadz. Tapi ada lagi masalahku ini. Semakin hari, kayak semakin banyak yang mengeluh terus ini. Ada itu hari kita temani cewek di taman, waktu duduk-duduk sama-sama. Kita ingat ji? Oh iya, kenapa? Tadi datang ke sini, Pak Ustadz. Dia bilang kecewa bede sama saya. Kodong, kecewa bagaimana? Itu mi juga, Pak Ustadz, bikin pusing. Ka tidak ku tahu ki apa salahku. Coba temui ki. Bicara ki sama dia. Iya. Cari tahu ki apa masalahnya. Kalau kulihat ki itu sana, Pak Ustadz, langsung hilang semua masalahku. Siapa deh? Itu sana, Pak Ustadz. Iya, Nisa, Masya Allah. Kayaknya Allah sengaja kirimkan dia untuk hilangkan masalahku. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nisa. Opu. Iye. Besok tuh ada orang yang mau ambil bunga. Saya minta tolong Opu siapkan nah. Oh iye, saya siap. Hari ini pun saya siapkan semuanya. Saya suka semangatnya, Opu. Saya hanya berusaha membuat kita tersenyum. Karena senyumanta yang membuat saya semangat. Masya Allah. Anak muda. Ya sudah, kalau begitu, saya pamit duluan. Oh iya. Nisa, sama ki. Kita mau ke pondok kah? Iya, Pak Ustaz. Ya, ayo, sekalian juga saya mau balik ke pondok. Oh, saya tinggal kena. Oh iya. Ayo, Pak. Saya balik sama Nisa dulu. Oh iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Ustaz, iya. Atau bilang andalanta, dia terus mau teman. Pada yang tepa. Pelan-pelan mako, we. Tidak ji, Karca. Salah tusuk ja. Gelap ki bela. Oh. Lanjut mi paeng. Mana ini bosnu, Nono? Bosnu mi itu? Eh, deh, deh. Ka tidak cocok ji dipanggil bos. Bos ballorang. Tidak tahu bilang ke mana ini. Berapa hari mi tidak kulihat. Menghilang terus. Itu ka pengusahanya Nurul ka. Sama siapa lagi itu? Anak kacuping kah? Oh. Karca. Oh, cocok mi. Iya mi itu. Makasih nah, sayang. Karca. Sudah mako? Bagaimana? Mantap, Cik. Kalau perlu, kasih kawin ma sama dia. Weh, deh, deh, deh. Pelan-pelan mako. Buru-buru ta. Sudah mi itu kukasih uang sama dia, nah. Duh, kenapa nukasih ki? Jangko begitu. Bagi-bagi rezeki ya. Eh, deh. Kenapa saya mau atur? Kalau begitu terus toh, saya kasih orang lain. Jangan, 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 jangan. Takkala kusuka mi bela dia. Pulang ma paeng nah, mau ambil setoran. Kau suruh nggak? Hah? Masa kau cuma enak? Begitu. Yang penting lancar ki bisnis ka. Pai, pulang ma. Yo, tadi ko. Hei! Apa semua ni cerita itu kau dua iya? Mana setoran ini hari? Ini saya. Ini ji nudapat ini hari? Nupake kapang? Banyak toko tutup, Bos. Kalau tutup ki, kau buka ki. Buka minjo. Kalau mau ko di sel. Malla kamma di sel. Makan ji orang. Biar ma saya malla. Yang penting bukan ji bos ballorang. Apa maksudnu kau, Cak? Edede, bos ka tersinggung ya. Ndak ballorang ji kita, Bos. Ini hari, kau dua orang ndak dapat bagian, nah. Masih sakit kepalaku. Minggir ko. Tunggu dulu, nah. Saya hitungkan ko dulu. Dua, tiga, empat, lima, enam. Ini uang beli beras. Pa laundry. Pa modeannu. Sama teman-temanta juga ini. Ini kau, bagiannu. Ih, kenapa begini ji? Memang begitu ji, Egi, kalau pertama. Kau kasih juga harga promo dulu orang. Kan sudah mako juga dikasih di dalam sama Daeng Gappa tadi. Jangko samakan itu. Bagianku memang itu. Lebih baik saya kerja di luar kalau begini. Kalau ada apa-apamu, saya yang bertanggung jawab. Jangko pikir dirimu sendiri. Pokoknya kalau masih begini, ndak mau ma lagi deh. Jangko begitu, Egi. Nanti bisa kasih ko bonus. Bonus apa are? Halo, Karca. Kenapa ko? Di mana ki, Bos? Di jalan ji. Oh, ada barang baruku ini. Mau saya kenal ki. Barang apa sede? Kau itu sembarang tong mau tawarkan ki. Baru pi 20 tahun umurnya ini. Kalau mau ki, janjian maki sebentar. Oh, bisa ji. Di mana mau ketemu kah? Ketemu ki di Kedai Sarabba. Oh, oke pade. Kabari ma saja kalau ada mako di situ. Oh, iye. Nanti saya kabari ki. Cak, banyak nona kayak gini. Tahu ka, kerja semua mi. Saya mami yang nganggur. Ini mi saya mau usahakan ko. Besok saya kasih ketemu ko sama itu orang yang bisa kasih ko pekerjaan. Kerja apa kah? Masih ada ji itu baju yang nabelikan ko Egi toh? Iyo, ada ji. Itu nanti pake kalau ketemu ko sama itu orang. Harus ko cantik-cantik. Iyo ji. Tunggu dulu, kusimpan bajuku.